ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱦᱚᱲ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱜᱚᱡ ᱜᱩᱨ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱥᱮᱡ ᱫᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱵᱟᱴᱮᱥᱚᱨ᱾ ᱵᱟᱴᱮᱥᱚᱨ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱤᱨᱟᱴ ᱢᱮᱞᱟ ᱨᱟᱡᱽᱢᱚᱦᱚᱞ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱜᱮ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱪᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱹ ᱴᱷᱮᱱ ᱠᱚᱭ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱪᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱚᱭ ᱮᱫᱟ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱯᱤᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱱᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱯᱤᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱯᱮ ᱧᱮᱧᱮᱞ ᱠᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱥᱩᱨ ᱥᱟᱺᱜᱤᱧ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱱᱟᱣᱟᱱᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱹᱜᱩᱱ ᱟᱛᱟᱝ ᱫᱟᱨᱟᱢᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟᱹᱧ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱦᱚᱸᱧ ᱪᱟᱞ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ, ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱦᱚᱸ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱟᱶ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱧ, ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱞᱤᱧᱟᱹ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱵᱤᱥᱮᱥ ᱫᱚ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ, ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱵᱟᱨᱮᱛᱮ᱾ ᱟᱹᱰᱤ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱢᱮᱱ ᱮᱫᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱟᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱨᱟᱡᱽᱢᱚᱦᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱰᱷᱮᱨ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱠᱚ ᱪᱟᱨᱪᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮᱱᱟᱜ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮᱜᱮ, ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣᱟ᱾ ᱵᱚᱞᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱨᱮ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱪᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱜᱟᱱᱮ ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱫᱟ, ᱟᱨ ᱥᱮ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱮᱱᱮᱡ ᱫᱟᱠᱚ, ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱫᱟᱠᱚ, ᱥᱚᱜᱚᱭ ᱫᱟᱠᱚ, ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱨᱮ ᱟᱯᱟᱱ ᱟᱹᱯᱤᱱ ᱞᱮᱠᱟ ᱰᱨᱟᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱫᱟ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ ᱨᱚᱲ ᱨᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱫᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱚᱱᱠᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱚᱱᱟ ᱰᱨᱟᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱵᱮᱵᱷᱟᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱟᱵᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮᱜᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮᱜᱮ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱹᱞᱤᱧ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱦᱮᱡ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱜᱟᱞᱢᱟᱨᱟᱣ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱱᱩᱭ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱛᱷᱚᱲᱟᱧ ᱧᱟᱯᱟᱢ ᱦᱚᱪᱚ ᱵᱚᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱟ, ᱱᱩᱠᱩ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱟᱞᱟᱝ ᱠᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱞᱟᱝᱟ, ᱟᱫᱚ ᱢᱟ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱛᱟᱣ ᱠᱚᱣᱟ, ᱤᱱᱟᱹ ᱵᱟᱫᱽ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚᱞᱟᱝ ᱮᱦᱚᱵᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ, ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ, ᱡᱚᱛᱚ ᱠᱚ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱨ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱱᱫᱮᱨ ᱜᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱵᱚᱛ ᱨᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱥᱚᱫᱚᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱢᱮᱱᱛᱮ ᱫᱩᱲᱩᱵ ᱠᱟᱱᱟᱞᱤᱧ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱟ, ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱦᱚᱞᱟ ᱢᱟᱦᱱᱫᱮᱨ ᱜᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱦᱩᱭᱱᱟ, ᱟᱨ ᱰᱷᱮᱨ ᱠᱟᱭᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱪᱟᱨᱪᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱨᱟᱡᱽᱢᱚᱦᱚᱞ ᱨᱮᱭᱟᱜ᱾ ᱨᱟᱡᱽᱢᱚᱦᱚᱞ ᱨᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱥᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱫᱟ ᱥᱮ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱥᱮᱨᱮᱧᱫᱟ, ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ, ᱜᱚᱜᱚ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱱᱩᱱᱟᱹᱜ ᱫᱟᱨᱠᱟ ᱫᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱢᱚᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱞᱟᱦᱟᱭ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱛᱟᱠᱚ ᱥᱮ ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ, ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ ᱵᱚᱱ ᱨᱚᱲ ᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ ᱨᱚᱲ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱟᱨ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱵᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱨᱚᱲ ᱛᱩᱞᱩᱡ, ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ ᱨᱚᱲ ᱛᱩᱞᱩᱡ ᱟᱫᱚ ᱦᱟᱡᱟᱨ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱥᱞᱤᱞ ᱰᱟᱱᱥ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱚᱸ ᱵᱚᱱ ᱩᱫᱩᱜ ᱮᱫᱟ᱾ ᱨᱩᱭᱫᱟ ᱰᱷᱚᱞ ᱰᱷᱟᱠ ᱟᱱᱛᱮ, ᱛᱩᱢᱫᱟᱜ ᱴᱟᱢᱟᱠ ᱟᱱᱛᱮ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱟᱫᱚ ᱜᱩᱲᱫᱟᱹᱣ ᱜᱩᱲᱫᱟᱹᱣ ᱛᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱩᱵ ᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱫᱟᱞᱟᱭ ᱫᱟᱞᱟᱭ, ᱦᱮᱸ, ᱟᱨ ᱠᱚ ᱜᱩᱲᱫᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱟᱨ ᱥᱮ ᱠᱚ ᱫᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ, ᱦᱮᱸ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱫᱷᱚᱨᱚᱢ ᱞᱮᱠᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱥᱟᱡᱟᱣ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢᱩᱜ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱠᱚ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱨᱮ, ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ, ᱮᱱᱛᱮ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱛᱤᱭᱚᱜ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ, ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱦᱚᱸ, ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱨᱟᱡᱽᱢᱚᱦᱚᱞ ᱠᱚᱨᱮ ᱮᱱᱠᱟᱱ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱜᱟ ᱞᱮᱱ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ ᱞᱟᱦᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ, ᱞᱟᱦᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱦᱚᱸ ᱚᱱᱛᱮ ᱛᱷᱚᱲᱟ ᱦᱟᱨᱟ ᱥᱮᱬᱟ ᱧᱚᱜ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱱ ᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟᱠᱚ, ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱱᱚᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱴᱚᱴᱷᱟ ᱨᱮᱱ ᱫᱚ ᱰᱟᱵᱽᱨᱟ ᱨᱮᱱ ᱜᱩᱞᱦᱟᱹᱭ ᱵᱟᱵᱟ, ᱚᱱᱟ ᱥᱤᱸᱜᱤ ᱫᱚᱞᱟᱱ ᱞᱟᱛᱟᱨ ᱨᱮ ᱟᱠᱷᱲᱟ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱠᱚᱪᱚᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭ, ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱵ ᱠᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱛᱟᱹᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱥᱮᱨᱮᱧᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ ᱠᱚ ᱨᱚᱲᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱥᱮᱛᱟᱜ ᱫᱚ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱯᱩᱡᱟᱹᱭᱟ, ᱯᱩᱡᱟᱹ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱠᱚ ᱨᱩᱣᱟᱹᱲ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱫᱟᱵᱚᱱ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱰᱷᱮᱨ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱰᱷᱚᱞ ᱰᱷᱟᱠ ᱨᱩ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱨᱮ ᱮᱱᱮᱡ ᱟᱨ ᱥᱮᱨᱮᱧ ᱥᱮ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥᱟᱡᱟᱣ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱨᱮᱱ ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ, ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱜᱮ ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ, ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱚᱱᱟ ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱞᱮ ᱵᱷᱟᱹᱠᱛᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ ᱵᱚᱱ, ᱪᱮᱠᱟ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱵᱷᱟᱹᱠᱛᱤ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱨᱩᱢ ᱫᱟᱞᱠᱟ ᱫᱟᱨᱮ ᱠᱚ, ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱵᱷᱟᱹᱠᱛᱤ ᱠᱟᱱᱟ? ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱜᱟᱸᱜᱟ ᱩᱢ ᱫᱚ ᱢᱮᱱ ᱫᱟᱠᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱟᱹᱜᱩ ᱟᱠᱟᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱮᱱᱛᱮ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡᱟᱜ ᱜᱟᱸᱜᱟ ᱩᱢ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱜᱟᱸᱜᱟ ᱩᱢ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱱᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱵᱟ, ᱱᱚᱰᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱚᱱᱛᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱜᱟᱸᱜᱟ ᱩᱢ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱟᱜ ᱜᱟᱸᱜᱟ ᱩᱢ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟᱢ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱨᱩᱢ ᱫᱟᱞᱠᱟ ᱫᱟᱨᱠᱤ ᱥᱮ ᱠᱚ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱵᱟᱵᱟ ᱦᱚᱲ ᱞᱮᱠᱟ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱩᱵ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱢ ᱦᱚᱸᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱵᱟᱝ ᱴᱷᱤᱠᱟ, ᱟᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱤᱥᱴᱮᱢ ᱫᱚ ᱛᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱤᱱ ᱠᱷᱚᱱ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱚᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱫᱚᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱟᱠᱟᱫᱟ? ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱛᱮᱫ ᱫᱚ ᱱᱚᱛᱮ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱥᱮᱱ ᱵᱟᱲᱟ ᱜᱮ, ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ 88 ᱥᱟᱞ ᱨᱮ ᱢᱤᱫᱴᱮᱱ ᱯᱷᱮᱱᱴᱚᱲ ᱵᱟᱱᱟᱢᱤᱧ ᱵᱟᱱᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱯᱷᱮᱱᱴᱚᱲ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱟᱱᱛᱮ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱥᱚᱣᱟᱱ ᱵᱟ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱜᱟᱸᱜᱟ ᱩᱢᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱞᱮᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱞᱮ ᱵᱟᱡᱽᱱᱟᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱞᱮ ᱠᱤᱨᱛᱟᱹᱱ ᱠᱮᱫᱟ ᱢᱤᱫ ᱧᱤᱫᱟᱹ ᱟᱞᱮ ᱦᱚᱸ᱾ ᱟᱨ ᱞᱮ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱮ ᱦᱮᱡ ᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱚᱱᱟ ᱡᱷᱤᱠᱟᱹ ᱠᱚ, ᱨᱩᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱚ, ᱠᱚᱨᱛᱟᱞ ᱠᱚ, ᱟᱫᱚ ᱫᱚᱥᱟᱨ ᱵᱚᱪᱷᱚᱨ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱛᱚᱵᱮ ᱢᱤᱫ ᱵᱟᱨ ᱠᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱟᱞᱮ ᱧᱮᱞ ᱛᱮᱠᱚ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱵᱟᱫ ᱫᱚ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱰᱷᱟᱠ ᱠᱚ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱵᱟᱡᱽᱱᱟ ᱠᱚ ᱮᱦᱚᱵ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱡ ᱞᱟᱦᱟ ᱛᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱥᱚᱸᱫᱷᱮ ᱨᱮ ᱚᱱᱮ ᱦᱟᱨᱢᱳᱱᱤᱭᱟᱢ ᱥᱟᱞᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱤᱨᱛᱟᱹᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱢᱤᱫ ᱧᱤᱫᱟᱹ, ᱟᱨ ᱤᱭᱟᱹ ᱮᱴᱟᱜ ᱵᱟᱡᱽᱱᱟ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱡᱽᱱᱟ ᱫᱚ ᱚᱱᱮ ᱦᱚᱴᱚᱨ ᱵᱟᱱᱟᱢ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱰᱟᱹᱯᱷᱞᱤ ᱫᱚ ᱥᱚᱵᱟᱱ ᱵᱟ ᱛᱮ ᱞᱤᱧ ᱮᱦᱚᱵ ᱞᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱨᱩᱭᱫᱟ, ᱰᱷᱟᱠ ᱠᱚ ᱨᱩᱭᱫᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱮᱱᱮᱡ ᱠᱟᱱᱟ, ᱫᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱩᱵ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ᱾ ᱢᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱮ ᱦᱩᱫᱤᱥ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ, ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱡᱟᱹᱛᱤ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮᱭᱟᱜ, ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ ᱞᱟᱹᱴᱩ ᱠᱟᱹᱴᱤᱡ ᱦᱚᱲ ᱢᱟᱱᱚᱛ ᱠᱚᱣᱟ ᱠᱚ᱾ ᱡᱮᱞᱮᱠᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱚᱠᱚᱭᱴᱟᱜ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱠᱩᱲᱤ ᱞᱮᱠᱟᱱᱤᱡ ᱮ ᱨᱩᱢ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱩᱵ ᱠᱚᱭ ᱟᱲᱟᱜ ᱟᱠᱟᱫᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱫᱟᱫᱟ, ᱤᱭᱟᱹ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱛᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱢᱮᱱᱟᱭᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱵᱟᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱛᱮᱫ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱥᱮ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱟᱵᱚ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱚᱞᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱪᱟᱵᱟᱭᱮᱫᱟ᱾ ᱵᱟᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱛᱮᱫ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱦᱚᱸ ᱚᱱᱟ ᱩᱵ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱟᱨᱠᱟ ᱫᱟᱞᱤ ᱮᱱᱮᱡᱼᱟ ᱟᱨ ᱮ ᱜᱩᱰᱟᱹᱣ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱮᱠᱟᱞ ᱛᱮᱜᱮ ᱵᱟᱝ ᱢᱚᱡᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱵᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫᱟ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱤᱫᱤᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱜᱮᱭᱟ, ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱠᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱ ᱡᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱫᱟᱨᱠᱟ ᱫᱟᱞᱮ ᱠᱚ ᱩᱵ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱵᱮᱥᱟᱡᱟᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱡᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱱᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱢᱮᱞᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱢᱤᱫ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱟᱭᱢᱟ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱟᱢ ᱨᱮᱱ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱨᱮᱱ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱵᱟᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱦᱚᱸᱭ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱨ ᱥᱮ ᱵᱚᱠᱚᱛ ᱠᱩᱲᱤ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱥᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱨᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱵᱮᱥᱟᱡᱟᱜ, ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱨᱮ ᱮᱠᱫᱚᱢ ᱵᱟᱝᱜᱮ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱵᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱫᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱥᱮᱫ ᱞᱟᱝ ᱤᱫᱤᱭᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱟ ᱢᱟ ᱵᱟᱝ ᱥᱟᱡᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱜᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱵ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱜᱷᱟᱴ ᱨᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱛᱮ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ, ᱟᱫᱚ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱚᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ, ᱪᱮᱫᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱵᱚᱱ ᱩᱢᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱟᱨ ᱥᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱢᱚᱡᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱢᱚᱡᱟ? ᱥᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱫᱤᱠᱩᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ? ᱱᱚᱣᱟ ᱢᱟ ᱞᱟᱹᱭ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱢᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱫᱚ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ, ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱩᱜᱽ ᱦᱤᱞᱳᱜ ᱠᱷᱚᱡ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱭᱟ, ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱩᱨ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹ ᱠᱟᱛᱮ ᱫᱚ ᱛᱚᱯᱟ ᱵᱟᱲᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱢᱤᱫᱴᱮᱡ ᱪᱷᱩᱛ ᱛᱟᱦᱮᱱ ᱠᱟᱱᱟ ᱮᱱᱦᱚᱸ, ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱪᱷᱩᱛ ᱫᱚ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜᱼᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱫᱚ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱛᱮ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱜᱮ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱨᱮ ᱩᱢᱩᱜ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱟᱹᱜᱤᱞ ᱦᱟᱯᱲᱟᱢ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟᱛᱮᱱ ᱠᱚ ᱟᱠᱚ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱜᱩᱨ ᱟᱠᱟᱱ ᱩᱱᱠᱩ ᱵᱚᱞᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱨᱮ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱩᱱᱠᱩ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱫᱟᱜ ᱛᱮ ᱪᱷᱤᱴᱠᱟᱹᱣ ᱛᱮᱦᱚᱸ ᱠᱚ ᱥᱩᱫᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱟᱛᱷᱟᱭ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱞᱮᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱜᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱩᱢ ᱫᱚ ᱥᱮ ᱜᱟᱰᱟ ᱨᱮ ᱩᱢ ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ, ᱚᱱᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱵᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ, ᱚᱱᱮ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱵᱚᱱ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱨᱮᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱵᱚᱫᱚᱞ ᱠᱮᱫᱟ᱾ ᱱᱚᱰᱮ ᱵᱟᱴᱮᱥᱚᱨ ᱨᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱚ ᱢᱮᱱᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱥᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱸᱴ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱧᱩᱛᱩᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱡ ᱜᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱠᱚ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱜᱮ, ᱡᱚᱛᱚ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱟᱨᱡᱤᱭᱮᱫᱟ, ᱟᱨᱚᱡ ᱮᱫᱟ ᱟᱨ ᱟᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱮᱫᱟ ᱠᱚ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱴᱷᱮᱡ ᱥᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱡ, ᱚᱱᱟ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱤᱧ ᱯᱟᱹᱛᱭᱟᱹᱣ ᱠᱟᱣᱫᱟ ᱤᱧᱦᱚᱸ, ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱨᱚᱡᱽ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱪᱮᱫ ᱠᱚᱢ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱯᱤᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱮᱫᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱴᱷᱮᱡ, ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱯᱤᱫᱟᱹᱨ ᱵᱟᱹᱱᱩᱜ ᱠᱚᱛᱟ ᱠᱚᱣᱟ, ᱩᱱᱠᱩ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱽ ᱮᱫᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱯᱤᱫᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱛᱤᱧ ᱢᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚ ᱮᱠᱮᱱ ᱠᱩᱲᱤ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱠᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱ ᱛᱟᱭᱟ, ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱤ ᱦᱚᱸ ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱴᱷᱮᱡ ᱮ ᱟᱨᱚᱡᱽ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ, ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹᱭ ᱠᱷᱚᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱡ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱽᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱛᱮ ᱰᱟᱹᱵᱽᱨᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱪᱟᱞᱟᱣᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱨᱟᱡᱽᱢᱚᱦᱚᱞ ᱫᱚ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱤᱭᱟᱹ ᱜᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱦᱩᱭ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱦᱚᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱛᱮᱜᱮ ᱯᱮᱨᱮᱡᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱰᱷᱤᱯ ᱫᱚ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱢ ᱚᱠᱟᱢ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ ᱵᱟ ᱚᱱᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ, ᱵᱚᱞᱮ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ, ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱰᱟ ᱠᱟᱱᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱜᱟᱰᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ, ᱦᱚᱲ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱟᱫᱚ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱮᱡ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱦᱮᱸ, ᱞᱟᱦᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱩᱱᱠᱩ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱜᱚᱡ ᱜᱩᱨᱩᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱦᱟᱱᱮ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱥᱮᱡ ᱫᱚ ᱛᱟᱭᱱᱚᱢ ᱛᱮᱫᱚ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱵᱟᱴᱮᱥᱚᱨ᱾ ᱵᱟᱴᱮᱥᱚᱨ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱤᱛ ᱫᱚ ᱧᱮᱞ ᱧᱮᱞ ᱛᱮ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱵᱤᱨᱟᱴ ᱢᱮᱞᱟ ᱨᱟᱡᱽᱢᱚᱦᱚᱞ ᱨᱮ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱨᱚᱱ ᱫᱚ ᱚᱱᱮᱧ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱜᱮ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱪᱟᱹᱴᱭᱟᱹ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱚᱭ, ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱠᱚᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱪᱟᱹᱴᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱠᱚᱭ ᱮᱫᱟ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱯᱤᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱚᱱᱮᱧ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱫ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱯᱤᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ, ᱠᱚᱲᱟ ᱜᱤᱫᱟᱹᱨ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱟᱨ ᱫᱷᱚᱱ ᱥᱚᱢᱯᱚᱛᱤ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱛᱚᱣᱟᱜ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱠᱚᱣᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱪᱪᱷᱟ, ᱛᱚᱵᱮ ᱵᱟ ᱱᱚᱰᱮ ᱱᱟᱥᱮᱭᱟᱜ ᱱᱟᱦᱟᱜ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱟᱣᱟᱞ ᱡᱟᱱᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱠᱤ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱢᱟ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞᱮᱢ ᱞᱟᱹᱭᱮᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱦᱚᱲ ᱠᱚ ᱜᱚᱡ ᱞᱮᱱ ᱨᱮ ᱩᱱ ᱡᱚᱠᱷᱚᱱ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱚᱸᱰᱮ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱠᱷᱚᱱ ᱜᱮ ᱵᱟᱹᱭ ᱵᱟᱹᱭ ᱛᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱡᱮᱭᱥᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱚᱱᱟ ᱠᱚ ᱥᱟᱵ ᱠᱮᱫᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱮ ᱮᱢᱟᱱ ᱛᱮᱭᱟᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱠᱚ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱠᱚᱣᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱱᱟ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱟᱹᱦᱤᱞ ᱢᱟ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱦᱤᱥᱟᱹᱵ ᱛᱮᱢᱟ ᱡᱟᱦᱟᱸ ᱛᱤᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ, ᱛᱤᱨᱮ ᱦᱚᱲᱮ ᱜᱚᱡᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱥᱮ ᱠᱚ ᱱᱮᱰᱟ ᱜᱚᱴᱟᱭᱟ, ᱩᱱ ᱚᱱᱟ ᱚᱠᱛᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱚᱠᱟ ᱧᱮᱞᱚᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱢᱟ ᱮᱠᱮᱱ ᱠᱷᱟᱹᱞᱤ ᱢᱟᱜᱷᱤ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱰᱷᱮᱨ ᱫᱚ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱟᱨᱮ ᱛᱮ ᱢᱟ ᱟᱢ ᱪᱮᱫ ᱮᱢ ᱢᱮᱱ ᱠᱮᱭᱟ? ᱟᱫᱚ ᱱᱤᱛᱚᱝ ᱫᱚ ᱚᱱᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱜᱷᱤ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱟᱥᱚᱞᱟᱜ ᱫᱚᱠᱚ ᱢᱮᱛᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱩᱱ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱢᱟᱭᱮ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟᱭ ᱟᱨ ᱠᱟᱹᱢᱤ ᱪᱮᱫ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡᱟ, ᱚᱱᱟ ᱢᱟᱜᱷᱤ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱨᱮᱫᱚ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱢᱟᱜᱷᱤ ᱯᱩᱨᱱᱤᱢᱟ ᱨᱮᱜᱮ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱠᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱟᱨᱚᱡ ᱮᱫᱟ, ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨ ᱮᱴᱟᱜ ᱫᱤᱱ ᱫᱚ ᱮᱱᱛᱮ ᱵᱟᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱢᱤᱫ ᱫᱚ ᱢᱮᱞᱟ ᱞᱮᱠᱟ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱛᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱥᱚᱸᱜᱮ ᱧᱟᱯᱟᱢᱚᱜ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸ ᱚᱠᱚᱭ ᱫᱚᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱧᱮᱞ ᱠᱚ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱧᱮᱞ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱦᱚᱸᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱠᱷᱟᱱ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ, ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱠᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱠᱟ ᱫᱚ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱠᱚ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ, ᱥᱮ ᱟᱭᱢᱟ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱞᱟᱥᱟᱬᱦᱮᱫ ᱛᱮ, ᱥᱮ ᱩᱱᱤ ᱨᱮᱱ ᱪᱮᱞᱟ ᱪᱟᱹᱴᱤᱭᱟᱹ ᱠᱚ ᱱᱚᱜᱼᱚᱭ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱚ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱵᱚᱞᱮ, ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱱᱚᱣᱟ ᱟᱨᱚᱡᱽ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ ᱡᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱚᱠᱟ ᱤᱭᱟᱹ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡᱟᱜ ᱨᱩᱯᱮ ᱫᱷᱟᱨᱚᱱᱮᱫ ᱠᱟᱱ, ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚᱵᱚᱱ ᱥᱟᱦᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱟᱹᱜᱤᱭᱟᱵᱚᱱ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱵᱚᱞᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱢᱟᱱᱮ ᱡᱚᱛᱚ ᱦᱚᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱚᱠᱟ ᱵᱟᱵᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱡᱟᱦᱟᱸᱭ ᱜᱮ ᱟᱢᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱚᱠᱟ ᱠᱚ ᱠᱚᱭ ᱡᱚᱝ, ᱥᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱱᱚᱣᱟ ᱯᱨᱚᱛᱷᱟ ᱟᱵᱚ ᱥᱮᱫᱟᱭ ᱠᱷᱚᱡ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱦᱤᱡᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱵᱚ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱥᱮᱵᱚᱱ ᱤᱭᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱡᱟᱭᱜᱟ ᱨᱮᱵᱚᱱ ᱠᱚᱭᱮᱫ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱯᱩᱨᱟᱹ ᱦᱚᱸ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱠᱟ ᱞᱮᱠᱟᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱚᱠᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱜᱷᱟᱴ ᱨᱮ ᱟᱵᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱫᱩᱠ ᱥᱮ ᱛᱟᱠᱞᱤᱯ ᱥᱮ ᱵᱤᱯᱚᱫ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱥᱮ ᱚᱠᱟᱴᱟᱜ ᱛᱮᱵᱚᱱ ᱠᱷᱟᱴᱚᱜ ᱠᱟᱱ, ᱚᱱᱟ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱭ ᱞᱮᱠᱷᱟᱱ ᱚᱸᱰᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱢᱮᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱦᱚᱸ ᱚᱸᱰᱮ ᱵᱚᱱ ᱡᱟᱨᱣᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱠᱚ, ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱯᱮ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ ᱥᱮ ᱵᱟᱯᱮ ᱠᱚᱭ ᱞᱮᱜᱟᱣ ᱠᱟᱫᱟ ᱥᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱵᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱟᱠᱟᱫ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ ᱥᱮ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚᱭ ᱦᱩᱭᱩᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱥᱮ ᱠᱚᱭ ᱛᱮ ᱧᱟᱢᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱫᱚ ᱠᱚᱢ ᱥᱮ ᱠᱚᱢ ᱤᱧ ᱴᱷᱮᱡ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱟᱯᱮ ᱦᱚᱸ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱠᱟᱛᱮ ᱢᱤᱫ ᱫᱚᱢ ᱵᱟᱵᱟ ᱚᱠᱟᱭ ᱞᱟᱹᱭ ᱠᱮᱫ, ᱚᱱᱟ ᱴᱨᱟᱭ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱯᱮ ᱥᱮ ᱟᱢᱫᱟᱡᱽ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱯᱮ, ᱵᱚᱞᱮ ᱠᱚᱭ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱹᱭᱠᱟᱹᱣ ᱞᱮᱜᱟᱭ ᱯᱮ, ᱯᱟᱥᱮᱡ ᱦᱩᱭ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱯᱮᱭᱟᱜ ᱢᱚᱱᱮ ᱯᱩᱨᱟᱹᱣ ᱛᱟᱯᱮᱭᱟ᱾ ᱛᱚᱵᱮ ᱛᱤᱦᱤᱧ ᱫᱚ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱫᱚ ᱤᱧ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱚᱣᱟ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱩᱢ ᱥᱮ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱠᱟᱛᱷᱟ, ᱟᱹᱰᱤ ᱩᱛᱟᱹᱨ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱡᱚᱝ ᱠᱟᱛᱷᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱱᱟᱹᱭ ᱜᱟᱰᱟ ᱵᱟᱠᱷᱨᱟ ᱛᱮ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱮᱴᱟᱜᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱵᱚᱱ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱤᱞᱤᱧᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱱᱚᱰᱮ ᱜᱮᱵᱚᱱ ᱢᱩᱪᱟᱹᱫ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱟᱯᱮ ᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱞᱟᱭᱤᱠ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱡᱩᱫᱤ ᱱᱚᱣᱟ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱷᱚᱡ ᱡᱟᱦᱟᱱᱟᱜ ᱟᱯᱮ ᱪᱮᱫ ᱞᱮᱠᱟᱱ ᱥᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱵᱟᱰᱟᱭ ᱯᱮ ᱵᱩᱡᱷᱟᱹᱣ ᱠᱟᱜ ᱠᱷᱟᱡ, ᱫᱟᱭᱟ ᱠᱟᱛᱮ ᱜᱟᱛᱮ ᱠᱚᱴᱷᱮᱱ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱥᱮᱭᱟᱨ ᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱟᱨ ᱥᱟᱶᱛᱮ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱨᱮ ᱚᱠᱚᱭ ᱠᱚ ᱱᱟᱣᱟ ᱢᱮᱱᱟᱜ ᱯᱮᱭᱟ, ᱮᱸᱰᱮᱠᱷᱟᱱ ᱪᱮᱱᱮᱞ ᱥᱟᱵᱥᱠᱨᱟᱭᱤᱵᱽ ᱠᱟᱛᱟᱵᱚᱱ ᱯᱮ᱾ ᱢᱟ ᱛᱚᱵᱮ ᱥᱟᱱᱟᱢ ᱠᱚ ᱟᱯᱮ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱯᱮᱲᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱠᱷᱚᱡ ᱛᱮᱦᱮᱧᱟᱜ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱠᱷᱚᱱ ᱫᱚ ᱵᱤᱫᱟᱹᱭ ᱞᱤᱧ ᱦᱟᱛᱟᱣ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱨᱦᱚᱸ ᱫᱟᱨᱟᱭ ᱠᱟᱱ ᱵᱷᱤᱰᱤᱭᱳ ᱨᱮ ᱱᱚᱝᱠᱟ ᱜᱮ ᱟᱯᱮ ᱠᱚ ᱥᱟᱢᱟᱝ ᱨᱮᱞᱤᱧ ᱥᱚᱫᱚᱨᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱮᱱᱠᱷᱟᱱ ᱛᱮᱦᱮᱧ ᱫᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱡᱚᱦᱟᱨ᱾ ᱟᱫᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱠᱚ, ᱜᱚᱜᱚ ᱠᱚ, ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ, ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱥᱮ ᱜᱩᱨᱩ ᱟᱭᱳ ᱠᱚ, ᱱᱤᱱᱟᱹᱜ ᱫᱚ ᱫᱤᱥᱟᱹ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱯᱮ᱾ ᱟᱫᱚ ᱪᱮᱫ ᱟᱵᱚ ᱫᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱ ᱫᱚ ᱟᱫᱚ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱭ ᱮᱫᱟ ᱥᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱢᱟᱹᱭ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱚᱱ ᱠᱚᱭ ᱮᱫᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱩᱵ ᱟᱲᱟᱜ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱛᱮ, ᱦᱚᱲᱢᱚ ᱟᱲᱟᱜ ᱜᱤᱰᱤ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱨ ᱨᱩᱢ ᱜᱩᱲᱫᱟᱹᱣ ᱠᱚᱜᱼᱟ ᱟᱨ ᱫᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱛᱮ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱫᱚ ᱟᱸᱡᱚᱢᱟ? ᱚᱱᱠᱟ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱵᱟᱭ ᱟᱸᱡᱚᱢ ᱮᱫᱟ ᱪᱟᱸᱫᱚ ᱵᱟᱵᱟ ᱥᱮ ᱜᱟᱝᱜᱟ ᱢᱟᱹᱭ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱥᱮᱫ ᱠᱷᱚᱡ ᱫᱚ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱛᱟᱦᱮᱱᱟ, ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱧᱮᱞᱚᱜᱼᱟ ᱫᱚ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱴᱷᱮᱡ ᱵᱟᱵᱚᱱ ᱩᱫᱩᱜᱚᱜᱼᱟ᱾ ᱚᱱᱟᱜᱮ ᱤᱧᱟᱹᱜ ᱟᱨᱚᱡᱽ ᱫᱚ, ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱫᱚ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱤᱧ ᱦᱚᱸ ᱟᱹᱰᱤ ᱫᱤᱱ ᱦᱟᱹᱵᱤᱡ ᱤᱧ ᱪᱟᱞᱟᱣ ᱮᱱᱟ ᱟᱨ ᱜᱟᱝᱜᱟᱧ ᱪᱟᱞᱟᱜ ᱠᱟᱱ ᱛᱟᱦᱮᱸᱫ ᱜᱮᱭᱟ, ᱟᱨ ᱟᱞᱮᱭᱟᱜ ᱴᱤᱢ ᱨᱮᱫᱚ ᱵᱚᱞᱮ ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱤᱭᱟᱹ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱛᱟᱦᱮᱸ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱨ ᱱᱤᱛ ᱦᱚᱸ ᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱫᱟᱹᱧ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱵᱚᱭᱦᱟ ᱴᱷᱮᱡ, ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱴᱷᱮᱡ, ᱢᱟ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ ᱟᱨ ᱜᱩᱨᱩ ᱟᱭᱳ ᱠᱚ, ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱟᱯᱮ ᱠᱟᱱᱟ, ᱱᱚᱝᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱩᱫᱩᱜᱟ᱾ ᱚᱸᱰᱮ ᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱫᱚᱱ ᱵᱟᱲᱟᱭ, ᱠᱩᱪᱩᱲ ᱵᱟᱲᱟᱭ ᱟᱨ ᱩᱵ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱚᱱᱟ ᱫᱤᱥᱚᱢ ᱦᱚᱲ ᱛᱟᱞᱟᱨᱮ ᱩᱫᱩᱜᱚᱜ, ᱟᱫᱚ ᱚᱸᱰᱮ ᱠᱚ ᱧᱮᱞᱮᱫ ᱯᱮᱭᱟ ᱟᱨ ᱠᱚ ᱠᱚᱭᱚᱜ ᱠᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱦᱚᱲ᱾ ᱟᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱠᱩᱥᱤ, ᱟᱞᱮ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴ ᱞᱮ ᱵᱷᱚᱠᱛᱤ ᱟᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱠᱚᱫᱚ ᱩᱫᱩᱜᱚᱜ ᱫᱚ ᱨᱮᱭᱟᱜ ᱡᱟᱹᱨᱩᱲ ᱫᱚ ᱵᱟᱝ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱚᱡᱽ ᱛᱮ ᱯᱩᱡᱟᱹᱭ ᱞᱟᱹᱜᱤᱫ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱢ ᱜᱚᱜᱚ ᱛᱟᱠᱚ ᱫᱚ ᱟᱯᱮ ᱫᱚᱯᱮ ᱞᱩᱠᱷᱤ ᱠᱟᱱᱟ, ᱞᱟᱹᱪᱷᱢᱤ ᱠᱟᱱᱟ ᱯᱮ, ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱟᱯᱮ ᱴᱷᱮᱡ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ ᱢᱟ, ᱟᱨ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱚᱱᱠᱟᱱᱟᱜ ᱫᱚ ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱠᱩᱥᱤᱭᱟᱜᱼᱟ, ᱟᱞᱚᱯᱮ ᱩᱫᱩᱜᱚᱜᱼᱟ ᱚᱱᱠᱟ ᱫᱚ, ᱩᱱᱟᱹᱜ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱫᱚ᱾ ᱮᱱᱛᱮ ᱟᱵᱚ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱨᱮ ᱚᱱᱟ ᱞᱟᱦᱟᱨᱮ ᱨᱚᱲ ᱠᱮᱫ, ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱫᱚ ᱥᱟᱹᱜᱟᱹᱭ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ᱾ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱵᱟᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱛᱮᱫ ᱦᱚᱸ ᱥᱮᱱ ᱟᱠᱟᱱᱟ, ᱟᱨ ᱚᱸᱰᱮ ᱟᱢ ᱩᱵ ᱟᱲᱟᱜ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱢᱮᱢ ᱫᱟᱞᱟᱭ ᱫᱟᱞᱟᱭᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱱᱚᱣᱟ ᱫᱚ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱥᱚᱢᱟᱡᱽ ᱠᱷᱚᱱ ᱟᱹᱰᱤ ᱡᱟᱹᱥᱛᱤ ᱵᱟᱦᱨᱮ ᱱᱤᱛᱚᱜ ᱫᱚ ᱩᱫᱩᱜᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱤᱧ ᱫᱚ ᱤᱱᱟᱹᱜ ᱜᱤᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱫᱟ᱾ ᱢᱟ ᱟᱫᱚ, ᱟᱨ ᱵᱟᱝᱠᱷᱟᱱ ᱫᱚ ᱵᱟᱦᱚᱧᱦᱟᱨ ᱛᱮᱫ ᱦᱚᱸᱭ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ ᱟᱨ ᱟᱢ ᱡᱟᱶᱟᱭ ᱦᱚᱸᱭ ᱠᱩᱥᱤᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱵᱚᱞᱮ ᱤᱧ ᱵᱟᱹᱦᱩ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱟᱸᱴᱮ ᱵᱷᱚᱠᱛᱤ ᱫᱟᱲᱮᱭᱟᱜ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱜᱩᱨᱩ ᱵᱟᱵᱟ ᱠᱚ, ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱟᱭᱳ ᱦᱚᱲ ᱥᱟᱵᱫᱷᱟᱱ ᱛᱮ ᱫᱚᱦᱚᱭ ᱛᱟᱢ᱾ ᱟᱢ ᱫᱚᱢ ᱨᱟᱢ ᱠᱟᱱ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱟᱢᱨᱮᱱ ᱡᱩᱨᱤ ᱟᱭᱳ ᱫᱚᱭ ᱪᱷᱤᱛᱟᱹ ᱠᱟᱱᱟ᱾ ᱟᱫᱚ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮ ᱱᱮᱦᱚᱨ ᱢᱮᱱᱟᱜᱼᱟ, ᱥᱟᱵᱫᱷᱟᱱ ᱠᱟᱛᱮ ᱟᱵᱚᱣᱟᱜ ᱚᱱᱟ ᱫᱚ ᱟᱹᱰᱤ ᱢᱟᱨᱟᱝ ᱤᱡᱽᱡᱚᱛ ᱥᱟᱱᱛᱟᱲ ᱦᱚᱯᱚᱱᱟᱜ ᱵᱚᱫᱱᱟᱢ ᱪᱟᱵᱟ ᱠᱮᱫᱟ ᱯᱮ᱾ ᱚᱱᱟ ᱤᱭᱟᱹᱛᱮᱧ ᱱᱮᱦᱚᱨᱚᱜ ᱠᱟᱱᱟ, ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱟᱨᱤᱧ ᱨᱚᱲ ᱵᱟᱹᱲᱤᱡ ᱮᱫ ᱠᱷᱟᱡ ᱫᱚ ᱤᱠᱟᱹ ᱠᱟᱹᱧ ᱯᱮ᱾ ᱨᱟᱢ ᱨᱟᱢ, ᱢᱟ ᱟᱫᱚ ᱡᱚᱦᱟᱨ ᱜᱮ᱾